Matthew 28 paren 1 ganiu 10 katang. Aliu phui nchamne. Matthew 28 paren 1 ganiu 10 katang ga. Chiujiu Sabbath loilubo saiga tingmi kasan, thainai kumbo nsuan, ni kagu raithubo tingmipui Sunday nai nsuan se, Mary Magdalene, Khrista, Rapiu Jesu Khrista niu pagu ministry tenjiu kabam matingga rasa chania tu phungpad khaibo, haphon khaibo pui Mary Magdalene, khatdi Mary katammai, chiujiu Bible ga din-e. Sisi saolo chiubo tingga Mary, the mother of James, James gu papui Mary, panai siniu Sunday nai nsuan chunga chiujiu Jesu Khrista tu nbai khai mibo, nphum khai mibo charao bamga se chiujiu panainiu thaodui manuk khai raleng chiujiu nsuan chunga panainiu charao bamga si tadle. Charao bamga si tadjiu kabambo npui lon gasu nia chiujiu kathi katanbo si wangjiu, kathi katanbo wang matingga, wiga khejiu kabam maidung kangmai, paliu si nping mine. Kathi katanbo wang matingga sunia, dijiu khaijiu kabambo raokhamtu haisi di chiujiu kalad khon mine. Chiujiu paren 5 ga phui wang matingga, panainiu chiujiu paliuniu sibo charao bamga si chiujiu tadwang tang surabo wan-ga haise, tinggen gu maza siniu panai khuga chiujiu din-e, nping mi tulo, nanainiu phiukinbo Jesu Khrista, Calvary Cross ga saikhai mibo Jesu Khrista haise, haibo bamga ha mine. Paniu bambo, patu maji khaibo bam haise maruang mine, pa haise ringsulan mine, chiujiu Tingwang gu nza siniu, wikinia tu chiujiu paokak khai-e. Pa haiga ha-e, pa ringsu mine. Wangjiu patu maji khaibo bamse phuilulo, chiujiu Tingwang gu nzaniu din-e. Patu maji khaibo bam haise maruang mine, pa ringsu mine, Jesu Khrista saikhai lujiu ringsu mine. Aliuniu kahumjiu kabambo aliu Rawang, Rapiu Jesu Khrista, kasaibo ritu ngamlujiu pa ringsu mine. Thainai kadihpiri ramlungga, charachiang 4000 pasan, 4300 pasan ga bamme chiu-e kadihpiriga. Charachiang tamtamjiu kabambo rachiang hinase paliugu founder, lingsu khai bambo, charachiang pisu khai bambo, charachiang pijiu donsu khai kabambo, kakengga haise chiujiu saikhai lujiu ringsu lan makjiu, chiujiu tuhoi katang kasiamaidung kangmaira, paliugu charachiang donsu khai rabo piu raobamga menglujiu kapjiu, maira maigu Rapiu sira sailujiu ringsu mine. Aliu Rapiu Jesu, aliu Rawang, aliu patu kahumjiu kabambo aliu Rawang, ringsu lan makjiu, paliu raoga tadlujiu, paliu chunsajiu kabam maikengbo, charachiang tamtamjiu kabambo Muhammad, Islam maibo rachiang phungsu khai kabambo, 630 ga sai kamibo piu, tuhoi tingkum 1000 pasan wang mi bamdadi, ringsu lan makge chiujiu patu kahummaidung kangmai, parao bamga, patu maji khai kabamboga, menglujiu nchun mi bamme. Buddha, Buddhist rachiang phungsu khaijiu kabambo piu, patura saibo nai, chiujiu chami niudi ruthon mine. Tuhoi katang ringsu lan makjiu bamkhai. Sai Baba, million pasan pagu followers dung kangmai. Charachiang phungsu khailujiu, pawan thiujiu, pamaki thiujiu, parai thiujiu, mara mara lujiu saikhai mibo piu, tuhoi katang ringsu bam. Chiudi aliu Christian mainiu kahumjiu kabambo, Christian mainiu malumjiu kabambo Rawang, Rapiu Jesu Khrista haisira kasaibo ri situ ngamlujiu pa ringsu lan mide. Charachiang katam tamga phungsu khailujiu ringsu lan makmaidung kangmai. Paliu ndebo hingga ringsu lan ralo. Great White Throne Judgment. Malum makmaidung kangmaitu ladjan thiubo tingmipui, chami kumga taliang khairabo tingmipuiga, chara cheng kakengga donsu khaijiu kabammaidung kangmai, tuhoi katang ringsu makmaidung kangmai, naikhat makdi naikhatra paliudi Rapiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsu lanbo kumjiu paliu kangmai de ringsu lan sune. Paliu tura kanam thubo gu ladjan ga chami kumga taliang khai mirabo. Thainai, aliuniu kahumjiu kabambo aliu Rawang, aliu Rapiu Jesu Khrista ra kasaibo ritu ngamlujiu, charao gasuniu para su mine, para ringjiu bamme, para karingbo Rawang-e. Karingbo Rawangtu kahumjiu kabammai, karingbo Rawangtu malumjiu kabammai. Thainai aliura chaliang buisiak-e. Thainaira aliu judi buisiak-e. Aliu Rawang, karingbo Rawang thiu kalubo jeng gasuniu, aliu gu phumling sidi aliu kangmai karingbo phumling thiu bamraleng, aliu matan raleng. Aliu gu malum sidi pijiu, bonsujiu wadao khatdi nkhin kiu lan makjiu bamra pageng bamme. Aliu Rapiu Jesu Khrista haise saikhailujiu ringsu lan mak bamniu-e sai, aliu gu Bible haisidi Old Testament pa roina bam maniu bamrabo-e. New Testament book makai pasan ga chiujiu pisu khai lanjiu kabambo, Gospel haise pisu khai lanjiu kabambo haise, New Testament ga wangbose Rapiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsu lan mibo pen gasuniu, chiujiu Bible haisidi pachali pachali thiujiu chiujiu raokiujiu prophecy wajiu ga tathui khai bam tadi, pijiu New Testament haisidi wangjiu tathui khai lan. Thainai, Matthew 28 kiubo paren 1 ganiu 10 katang ga iniu phuincham khai nibo pakeng sumniu sai, the reality of the resurrection, the power of resurrection, khatdi the mission of resurrection. Matthew 28 kiu ganiu 1 ganiu paren 10 katang nang kiga raithubo gu pakeng niu sai, Khrista ringsu mibo haise pachangjiu chara cham history niudi proof thiubo, Bible gu prophecy niudi pachangjiu pijiu fulfill thiukhai mibo haise aliuniu Bible ga phuibo tingga, history ganiu proof thiubo sinde chiujiu proof thiulo chiubo tingga, aliuniu phuibo tingga charao bamse marong mine chiubose pachang palingjiu chamikniu ngaosiak mibose chiujiu Mary Magdalene khuga ngaokhai mine. Charao bamse marong mine, sisaiga maipui katamaidung kangmainiudi Jesu Khrista haise ringsu mine chiubo gu witness, sakhi haise chiujiu paliudi ringsu mine chiubo gu champao se hujiu paliu sidi chiujiu dingamlo. Nthainai nsuan kumbo mahakga Mary Magdalene niu wanglujiu Rapiu Jesu Khrista saijiu kabambo piu haise ringsu mine chiubo tingga pakhommaidung kangmaise npingbo. Paliu lungchun ga, ai, haise soi makse Rome gu government haisiniu aliutu minrabo-e. Palamra charao bamse marong mibo jeng gasuniu, Rapiu Jesu Khrista haisitu pakhommaidung kangmainiu pon tadmine chiubo haise silujiu aliutu minrabo-e, singku maidung kangmainiu aliutu phiusu rabo-e chiujiu paliuniu npingjiu khamtin lujiu npingjiu kabambo wan-ga Jesu Khrista niu papum siakniu wanglujiu paliu khuga lingkhai mibo-e. I haise-e. Naliu khuga agi-manai bamlo. Haise abin jamme. Haise agin jamme. I haise sai khailujiu ringsu mibo-e chiujiu, pachang siakjiu papum siakniu chiujiu wangjiu, Jesu Khrista niu adao khai mibo-e. Sibo nai chiu wan-niang, wanglai matingga Emmaus kubo npui wan-ga, npui lon-ga, pagu disciples khangnia, pakhommai khang 12 thiu chiujiu pagu disciple thiu mak bam tadi, Cleopas siu kubo piu niu, paka piutu, papam piutu majang lujiu chiujiu Emmaus npui kiga tadjiu kabambo npui lon, Jerusalem ga pad mibo chara cham pui yo, maisuang hai. Haichiu katangga chamaitu kamshat khaibo, Jesu Khrista tu rekhaibo, ndejiuga maisuang hailo chiujiu chara chamsi dinjiu tadjiu kabambo npui lon-ga, Jesu Khrista papum siakniu chiujiu majang lujiu ntad nchamjiu Jerusalem ga pad kamibo chara chamsi pakhem thin cham khai mine. Cleopas kubo piu si sao panai majang tadkinlo chiujiu scholar maidung kamniu phiwang matingga kasianiura panao panai tadncham gi mam tadlakge chiujiu maidung kammainiu dinne. Chiujiu Emmaus npui kiga suniu Jesu Khrista papum siakniu pa ringsu kalubo saiga wangjiu adao khaijiu chiujiu history ga proof thiujiu Bible gadi aliu kangmainiu tuhoi chiujiu aliuniu si-e. Chiuchiu lubo saiga, pakhommaidung kangmai, paliugu leader hamibo tingga, paliugu jupao hamibo tingga lungniu su mibo, lungniu mibo tingga, tuhoira paliutu jukhaipao hamibo tingga, paliu haise chiujiu kasiara backslide thiu lande, masai nkhin lande. Siga Peter kubo piu siniu nachiu dinlo chiusira tuhoira, ira chakha thonra tadlad mine chiujiu pagu alang thenlujiu, pagu alang chakilujiu tuhoira, I'm going for fishing chiujiu chakha minraleng, chakha phiuraleng, minraleng tadlad mine chiujiu Pa alang julu tadpadbo tingga Nathanael paliu kangmai, ei, chiusira idi nsai sui taddia, sui taddia chiujiu Nathanael paliu kangmai, pakhommai kasiamaidung kangmai si chiu Jesu Khrista sai suilujiu Galilee azaiga meng chakha min tadlande. Chakha min tadlanjiu chiujiu minjiu kabambo wan-ga, chakha min padlu makjiu kabambo wan-ga Rapiu Jesu Khrista papum siakniu wanglujiu chiujiu wimaidung kangmaitu, ei, naliugu alang si haibo jaiga thonkhailo chiujiu direction pikhaibo tingga, sibo cham saisuijiu thonkhaibo tingga chakha khengnaga thon padlanbo gu chara cham si chiujiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsulanbo tingmi puiga chiujiu katsibo gu ngamkam sidi kamkhai lan mine. Haisi Rapiu Jesu Khrista-e chiujiu silujiu, Peter haise alem gasuniu machap kilujiu, tadui gasuniu wajiu bam tadi Rapiu Jesu Khrista khuga wangjiu, O, karingbo Rawang, saibo ritu ngambo Rawang chiujiu dinlukhai mibo si ngao. Pakhommai wajiu kabambo haisira tuhoira paliu mini ngao mine, paliu kodi chiu mine. Chiujiu kabambo wan-ga Thomas kubo piu, naliu kangmai din kani din bam tadi ira amik sian ngao tang kama thinsi wadaodi malum makge, saokinamai, saoramai, saora chiangga saimi mai ringsulan jiulo chiujiu Thomas haise palung hujiu pamik siak ni ngao tang maksai ira malum makge chiujiu kabambo piu khuga di papum maha siniu Jesu Khrista haise, Thomas, haise abin jam meno, haise atu lega chagiu, changiu si ru, gikhaibo jam meno. Chiujiu Thomas wang papum siak ni namiakpui tachat tanglu pa ringsulubo saiga Thomas haise tu chiujiu wangjiu adao khai mibo. Historical proof. Pachang siakjiu Thomas haise tu papum siak ni chiujiu John 20 gu 26, 27 gu lad bamga phuikiubo tingga, Paul niudi, Apostle Paul niudi 1 Corinthian ga phuibo tingga, 1 Corinthian 15 gu prin 6 ga phuibo tingga, Jesu Khrista ringsulubo saiga papum siak niu maksai maidung kangmainiu paliu mik siak ni ngaokhai mi maidung kangmai se chamai 500 kumbo haise Jesu Khrista tu ngaokhai-e. Sailujiu ringsu mibo saiga paliu mik siak niu witness thiu mi maidung kangmai se chamai 500 haise chiujiu Khrista ringsulan lubo saiga paniu maidung kangmai khuga ngaokhai-e. Chiulubo saiga paniu kanambo tingmipui wangbo tingga Great Commission, pakhommaidung kangmainiu Mount Olive ga wang arongjiu kabambo wan-ga, Great Commission, pakhommaidung kangmai tu, naliu tadlujiu jat hinatu khommai pithiu khailo, chiujiu paniu dinkhai-e. Dinkhai kalubo saiga di chamaina chiujiu pakhommai kasiara paliu lungchun ga poinaga haisira hiupuina yiuma, haisira chamai yiuma, haisira kalu Jesu Khrista papum siak yiuma chiubo si paliu khuga malum masabo kasia si bamkhai-e. Malum masabo kasia bamkhabo si Jesu Khrista niu silujiu, Luke 24 kiugu parin 41 kiu ga phuikiubo tingga, Jesu Khrista niu pakhommaidung kangmai khuga, naliu khuga nde bamlo, chiujiu maniubo. Naliu khuga chiurabo nde bamlo chiujiu Jesu Khrista niu maniubo tingga, pakhommaidung kangmai paleng chakha khat pi-e. Chakha khat pibo tingga Jesu Khrista niu pa haise chamai thiujiu 100% thiujiu ringsu-e, hiuna pum thiujiu 100% ringsu-e chiubo madan thiujiu pa haise chakha haise pakhommai masuangga chiujiu chiu madu linkhai mine chiubo si Bible ga aliu kangmai phui-e. Namepui 40 Khrista ringsu lubo saiga chiujiu paniu pakhommaidung kangmaitu majangjiu, chamai katam tammaidung kangmaitu chiujiu ringsulanbo gu madan chiujiu linkhaibo ngamkam haise tengkhai lujiu, Mount Olive ga wanglujiu, paniu papiu tinggen pina sibo namepui siaknaga pakhommai ngao ngaojiu phui phuijiu kabambo wan-ga, pakhommaidung kangmai pamik siak ni ngaojiu kabambo wan-ga, chiujiu kamang gasuniu chiujiu pakhommai Mount Olive gasuniu chiujiu malong kanamthu phipa, lanali Jerusalem tadbo tingga, Jesu Khrista niu paphi pankhai lujiu, kadihga kabambo wan-ga paphi pankhai lujiu tadmibo phipa haisitu tuhoi katang chaki thiu sinlujiu chamai kakeng sibo patu mengjiu kahumjiu, sibo patu dilujiu, paliu lungchun ga kakheng thiujiu chiujiu kabambo bamse chiujiu paniu kanamthubo pakhommaidung kangmai leng khaibo, kamangjiu gasuniu pui tadmine. I haibo malong gase, i wanglan manai wangkiu lan rabo-e chiujiu dinkhai jiu, haidung kangmai haise chara cham thiujiu aliuniu phuibo tingga, proof thiujiu masan siakjiu Rapiu Jesu Khrista ringsu mine. Historical proof, biblical proof, Bible ga prophecy wajiu ga Old Testament ga dinjiu bamnibo haise tathui mine. Khrista ringsulanbo haisiniu pijiu aliuleng karingbo, karing tingse aliuleng pikhai mine. Aliuleng tingtheng karingbose aliuleng pikhai mine chiusi aliu si-e. Niabo ga sai, aliuniu phuibo tingga, the power of resurrection. Khrista saikhai lujiu ringsulanbo gu pumtan haise aliuniu phuibo tingga chiujiu kengga aliuniu Bible ga ngao-e. Paniu saikhai lujiu ringsulan mibo haise the power over sin. Aliu nuanmai, nuan thiujiu lungjiu kabambo nuan ritu ngamlujiu pa haise ringsu mine chiubo chara chamse Bible ga aliuniu phuibo tingga ngao-e. Khrista saikhai lujiu ringsu mibo siniu aliu karai ga nuan bang thiujiu, nuan hangga aliu lungjiu bamniubo-e. Romans chapter 6 verse 18 ga, you have been set free from sin. Naliu kangmai haisitu Jesu Khrista saikhai lujiu ringsulan mibo haisiniu nuan gasuniu khenrang pi thiukhai mine chiu-e. Romans chapter 6 gu verse 14 ga, naliu haise nuan hangga naliu kangmai lungta mine. Naliu kangmai haise maji tathui kalumai, tacheng matik kalumai, naliu kangmai tacheng matik kalubo bangse naliu kangmai thiu mine chiu-e. Niabo Corinthian mangiu gu kari chinia ga, saokummai pakhuga bammai sai, paliu haise kasanbo gandam thiu mibo-e. Saokummai Khrista sailujiu ringsulan mibo nangniu malum lu-e sai, nang haise kasanbo gandam thiu mibo-e. Siniu Khrista saikhaibo haisiniu, pijiu nuan haisitu ngamkhai lujiu pa haise ringsu mibo-e, karaira aliu nuan bang thiujiu, khenrang thiu makjiu nuan hangga aliu kangmai bamniubo-e. Chara cham khatga, mai khangkhat piu haise. Mai khangkhat tu kamshat nibo jeng gasuniu, police niu patu min wang jail ga chiujiu khai-e. Pagu karingting. Jail ga pabi pabin chain ni railujiu, pijiu jail ga tingkum, tingkum ntaojiu, chain haise khenman lujiu, chapkhang sila, bungpad sila, tadpad sila, khenrang thiu ngamlajiu jail ga paringting chiujiu, charingjiu kabambo wan-ga, chawang khangkhat siniu wang ngaolujiu, as, akhang mana, papum haijiu kawibo, kadihpiriga lungsai pageng kabambo, lungpadlu kabuibo mai, dupijiu chiujiu jail ga khaijiu, chain ranman lujiu khaijiu kabambo haise, as, mailung makge chiujiu, wibo chawang khat siniu wangjiu, wibo piu haise tu jail gasuniu khenrang thiu raleng, pabin ranman khaijiu kabambo chain haise hikhai bide. Paphiga ranman khai kabambo chain haise hikhai bide. Paniu ntaojiu kabambo jail key haise chiujiu akham lekhai bide. Chiudi wibo piu haise, tuhoira atu jail gasuniu pijiu khenrang thiu raleng chain haise, chabi se luthon mine, akham se lekhai mine chiubo lungchun bam makjiu, palungchun ga kalu gu, patu minkhai bambo, dapkhai bambo, lekhai kabambo lungchun si phunglujiu, jail ga chiujiu npingjiu pajiu ntaojiu, ntaojiu bamkhai-e, patu chain haise lepad mibo saiga de, pa akham se lepad mibo saiga de. Chiujiu wibo piu haise jail ga haise ndao bambo haise ngaolujiu chawang haisiniu din-e, You are no longer the prisoner. Rise and walk. You are freedom. Chiujiu wibo piu chawang piu si, Thaisulo, nang tuhoira kabang thida mine, nang ra tuhoira kabang gasuniu khenrang thiu mibo-e, nabin si chain si khibam mibo-e, naphi si chain si rapbam mibo-e, nang si khenrang thiu mibo-e chiubo tingga, palungchun ga lo, pachun si maraphak thiulujiu pa haise jail gasuniu tadkhai mine. Tuhoi aliu kangmai, Christian mai, Khrista saikhaibo siniu nuan ritu tu ngam mi bam tadi, aliu lungchun ga kalu gu nuan gu lungchun, karaiga aliuniu tenkhai mibo Khrista tu lukhai kamakbo ga, aliu nuan bang thiujiu bamniubo bon gu, karingting sibo gu lungchun si tuhoi katang phunglujiu Christian thiu bam tadi, Khrista tu lukhai bam tadi, nai machang ga charaky tadjiu Tingwang khuga kahen thiu bam tadi, nthainai ra i juringbo dao mine chiujiu Tingwang khu aliu sakhi thiulu bam tadi, aliu lungchun ga nuan gu ringting si chiujiu bang manjiu, bang manjiu, bang manjiu, bang manjiu chiujiu khenrang thiu mibo si aliu kangmai lutao makjiu bamkhai. Wibo kabang kyga kabambo piu kumgapjiu aliu kangmai lungchun ga chiujiu khenman makha bambo kumgap chiujiu bamkhai. Siniu aliu Khrista saikhai lujiu ringsu mibo siniu nuan gu bang haisi luthon mibo-e. Chiubo si aliu kangmai si Khrista saikhai lujiu ringsulan mibo haisi, power over death. Kasaibo ritu ngamlujiu pa ringsulan mane. Aliu chamaina, karingting haisi chiujiu, chami pum chiujiu kasaibo ringting si aliu kangmai lungdaojiu bamme. Chiu bam tadi Khrista niu saikhai lujiu ringsulan mibo tingmipui gasuniu Tingwang gu ladkeng siniu, O kasaibo, nagu pumtan dejiu gande ga bamlo. First Corinthians chapter 15 gu 55, 57 ga dinjiu, kasaibo nagu pumtan de bamlo, kasaibo ritu Rapiu Jesu Khrista saikhai lujiu para kasaibo ritu ngamlujiu pa ringsulan mibo-e chiujiu Bible ga aliuniu masanse. Sijeng niu saokumai atu malum lujiu saimi bam tadi para ringsulan rabo-e. Aliu Christian maidung kangmai, saimi bam tadi ringsulan rabo-e. Karingbo pum thiujiu aliu kangmai Khrista ringsulanbo kumjiu, aliu mai hina chanuijiu, patu wangjiu chanuijiu adao rabo-e. Siniu kasaibo siniu Khrista saikhai lujiu ringsu mibo tu pumtan si pijiu kam maha khai mane. Sibo pumtan situ kasaibo siniu Jesu Khrista sailu ringsulanbo siniu pijiu ngamkhai mane. Thainai aliu Christian mai, saijiu kabambo charao bamga aliuniu tadlu phuibo tingga, rest in peace. Charao raokhangga RIP thakhailujiu chiujiu bamkhai. Siniu madan lenbora. Aliu tuhoira mathak bambo-e. Aliu haira agi-manaijiu mathak bambo-e. Mathakjiu kabambo bamme. Tingthengjiu kasaibo siniu loi mi makge. Kathai kasaibo siniu malan thiu mi makge. Aliu sai mi bam tadi, mathakjiu kabambo gasuniu aliu Rapiu Jesu Khrista wangna ringsulan rabo-e chiubo madanse. Aliu kangmai si. Siniu kasaibo ri situ ngamjiu ringsulan mane. Saijiu bambo, npingjiu bambo, maksai aliu khuga aliu lungchun gasuniu, aliu gu hiupuina pumga aliutu nuan bangniu bangmanjiu kabambo, hina gasu, Tingwang Nahpiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsulan mibo gu pumtan siniu aliu mai hina leng kasanbo karingting, new life, the power over new life. Kasanbo karingting. Aliu gu ringting haisi tuhoira transform thiu mane. Ndanara nuan bang phunglujiu, nuan bangga aliu ga mbaijiu, jijiu kabam gasuniu, Rapiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsu mibo saiga, aliu haisi tuhoira transform. Kasanbo lunlung. Saokumai, akhuga bammai sai, pa haisi kasanbo gandam si-e chiujiu dinjiu kabambo kumjiu, aliu haisi kasanbo gandam chiujiu aliu kangmai lung mane. Ndanara tuhoi npui thiujiu aliu kangmai lung bamniu suta lakge. Ndanara tuhoi npui tu niakhai tingga aliu nping bamniu suta lakge. Chiudi tuhoi npui haisiniu tapeng pui mui tad kamibo kumjiu, transform thiu kamibo kumjiu, aliu nuan gasuniu aliu kangmai Khrista pum thiujiu, Khrista mai thiujiu tuhoira aliu kangmai Khrista sailujiu ringsubo gasuniu aliu kangmai dao mane chiubo se proof. Pumtan, kasaibo ri situ ngamlujiu pumtan, karingting kasan chiujiu aliu kangmai dao mane. Maipiu khangkhat chiujiu, eten chalu thiubo piu takhaoga chalin pum nia, wa siulin nia se chiujiu pad takhaoga bammai thiu-e. Pad takhaoga kabambo siulin nia siniu nda chiujiu panai khat khattu npao bamniulo chiusai, chalu ngamkam bambo piu takhaoga wa siulin khai kabambo piu siniu, ira wakam kamdi kadih hangga atu nphum lakge. Ira tamiu pabamga atu pi nphum khai lakge. Ira nphum khai sira i sai mirabo-e. I saikhaibo tingga matiangpui, chakhiupuiniu atu chiulu rabo-e. Siniu ira aringtingga chiujiu, changam kamjiu kabambo, chalu ngam kamjiu kabambo piu takhaoga si haichiujiu aliu kang ira lung khat lungbam khai ni-e chiujiu, chalin pum khat siniu chiujiu din-e. Chalin pum khat siniu, ira saibidi, ringbidi, atu haisira, chalu ngam kampao siniu nakhin thiulo, atura nphum khaidi sui-e, ira saikhai di sui-e, ira saikhaijiu, atu pijiu, kadih hangga nphum khaidi sui-e. Chiujiu, chalin pum khat sira hujiu dinkhaibo peng gasuniu, chalin pum khat sira chiujiu chalin, chalu ngam kam pi siniu pad takhaoga khai bamme. Chalin pum khat si chiujiu kadih khun chulujiu nphum khaibo tingga, chalin pum si sai mine. Sailujiu watheng kamakbo lungkiga chiujiu pa haisira, kasan, pabon kawi kadih ahan langga siniu chiujiu, pagi ngaojiu bam tadi, kasan chiujiu pamum si khangde. Pamum si khanglu saiga pabang su khangde. Pabang su khanglu su tingga pake padde. Pake padlubo saiga parasi kawibo si chiujiu masi pad mibo si aliu kangmai ngao-e. Christian maigu karingting. Chalin pum haise sacrifice sijiu, chalin pum khat siniu sacrifice sijiu kadih hangga nphum khailujiu, pa sai mi bam tadi, pabon kasan pua khangjiu, pake kasan khanglan lujiu, pa ringsulan mibo kumjiu, aliu chamaina. Aliu chamaina haise aliu gu kagongbo nature. Aliu kagongbo gu lunlung. Kasabo hinase Rapiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsulanbo kumjiu, si hinase thon mibo-e. Chalin pum niu kasan pua khangbo kumjiu, aliudi kasanbo gu ringting. Kasanbo gu lunlung haise aliu kangmai lung mibo. Aliuniu pachaliga phuibo tingga, power for daily victory. Khrista saikhai lujiu ringsulanbo nai gasuniu aliu kangmai, kadihpiriga chariubo magenthiubo wajiu bam tadi, kap ahuibo wajiu bam tadi, haisitu naikhat makdi naikhat ra ngamlan rabo-e, palamra Rapiu Jesu Khrista saikhai lujiu ringsulan mibo-e, aliu kangmai aliu lungdi. Saibo ky kikhun ga tadlujiu aliu kangmai niu kachu khai-e, kathot khai-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista ra sai mibo-e chiudi ringsulan mibo-e. Aliu singnamaidung kangmai di saijiu bam tadi ringsulan rabo-e chiujiu aliu kangmai, aliu singnamai Christian family kikhun khat khat tu chiujiu kachujiu kathotjiu bamme. Khrista sailujiu ringsulan mak makaki gara aliu npingbo siniu, aliu khuga wajiuga nping bam tadi aliu khuga mabai bam hajiu, aliu mangiu bam hajiu aliu kangmai lung bam niubo-e. Phuilo, Jesu Khrista hommaidung kangmai, Simon Peter, paliu kangmai npingbo siniu Khrista sailujiu, maksai Khrista tu minlujiu tad kabambo wan-ga di pahommaidung kangmai, wajiuga npingjiu kasiamai nbaijiu kasiamai, kadang kilang gasuniu nbaijiu, nang si Jesu Khrista hommai makchiu bam tadi, hai, ira chiu makge chiujiu kalanjiu kabammaidung kangmai, Jesu Khrista papum mahak siniu I saikhai lujiu ringsulan mibo-e chiujiu din madu khaibo tingmipui gasuniu paliu lungchun ga kahubo lungchun si bam mine. Kalura maidung marongga npingjiu bam mibo haise tuhoira hujiu Jesu Khrista saikhai lujiu ringsulan mine chiujiu paniu din madu ngambo-e. Aliuniu Peter, Pentecost na pad mibo tingmipui si de chiujiu kang hai milo. Kalura Jesu Khrista tu minlu tad kabambo wan-ga ra npingjiu kaphik chai kaphik rai raijiu tad bam niubo se, sailujiu ringsulan mibo nai gara, Pentecost na chamai wajiu kabam masuangga, Jesu, Tingwang Nahpiu, Messiah racham dinkhaibo tingga chamai 3000 pasan Khrista tu lukhai mibo characham se, masanbo hiupuina lutao mibo characham se, aliuniu si. Khrista saikhai lujiu ringsulan mibo siniu, soinai, aliu chariubo wajiu bam tadi, thiuniubo bam tadi, si hina situ paniu ngamkhai mibo-e. Aliuniu characham chalui masing kabambo Bill panai Gloria kabu pui siniu chalui masing khaibo chalui siniu chiulo sai, Because he live, I can face tomorrow. Because he live, all fear is gone. Wajiuga nping kabambo, wajiuga manangjiu kabambo, wajiuga thiuniujiu kabambo hina si ha kam mine, palamra Rapiu Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo jeng gasuniu aliu chalui di bamme. Khrista sailujiu ringsulanbo haisiniu pijiu nuan risitu ngamkhai-e. Khrista sailujiu ringsulanbo siniu kasaibo risitu ngamkhai-e. Khrista sailujiu ringsulanbo siniu pijiu aliu gu karingtingse kasan sijiu pikhai-e. Khrista sailujiu ringsulanbo haisiniu aliuniu npingjiu kabambo, manangjiu kabambo gasuniu pijiu aliu khuga kahubo lungchun si pibam khai-e chiusi aliu si Khanamboga point ga, parin chania ganiu tachat chakiu kariu ga phuibo tingga, the mission of resurrection. Khrista saikhai lujiu ringsulan mibo saiga, tinggen gu nza siniu dinne. Parin chania ga, tadlo, kalangjiu tadlujiu, pakhao maidung kangmaitu, I ringsu, Rapiu Jesu Khrista ringsulan mine, chiujiu paokhailo chiujiu parin chania ga dinne. Tadlo, kalanglo, Rapiu Jesu Khrista saikhai lujiu ringsulan mine, chiujiu paokhai sulo chiu tinggen gu nza siniu Mary Magdalene nai Mary haisitu dinkhai. Parin 10 ga nkumlan matingga, Rapiu Jesu Khrista papum siakniu, tadlo, tadlujiu, asingna maidung kangmaitu Galilee ga adao raleng dinkhailo. I haisi sailujiu ringsulan mane chiujiu dinkhailo chiujiu. Jesu Khrista niu palon nia, raithuboga paren chinia ga tinggen gu nza siniu lang-e. Paren 10 wang kumlan matingga Jesu Khrista niu lang-e. Langkhaibo tingga Mary Magdalene niu, de kajiu paokak khai milo. De chiujiu response pikhai milo. Tinggen gu nza niu dinbo lad, Jesu Khrista niu dinbo lad, haisi piulujiu paniu kalangjiu pawanglujiu pakhao maidung kangmai khuga paokhai mibo. He, Jesu Khrista, tinggen gu nza nangniu din bam tadi, bane, i pagu raokhamse, pagu phainoi se i kadih khai rai menla. Maksai bamniu, i anah maidung kangmai techiu maksai dola, nsuan le alang halu sai le anah maidung kangmai techiu maksai dola i alang rai menla. Maksai bamniu, i poina ajuga makeup kamlungkha, ahao maidung kangmai da adao rabo sai suijiu poina alun thiulu maksai dola. Chiubo gu delay chiubo, chiubo gu pawan kakhi khaibo hajiu, para dinkhai taron, chiu kalubo gu ladkeng se, wangjiu khao maidung kangmai khuga paokhai mibo. Emergency. Chiu kalubo si pachun wi, wijiu. He, aliu Rapiu Jesu Khrista, sai mi bam tadi, nthainai ra ringsu mine, charao bam rong mine, chiubo lungchun pachun ku-e, pasi phuilujiu wangjiu, mai khuga pao chadi khai mibo. Sibo gu ladkeng si tuhoi katang. Tuhoi katang paniu din bamkhai. Tadlo, tadlujiu, ringsulan mibo racham si paokhailo. Tadlo, tadlujiu, sailujiu ringsulan mibo cham si paokhailo. Ringsulan mibo racham si chiukhai mai, malum maidung kangmai niu tingtheng karingbo dao rabo-e. Tadlo, tadlo, tadi tad kalanglo chiubo-e, tadi koi koi tadlo chiubo-e. Quick, quick, go quick. Tad kalanglo. Tuhoi aliu kangmai ra, aliu du dila. Christian mai tuhoi Christian tingga, Christian thiubo mai. Tadlo, ringsulan mibo racham paokhailo chiubo tingga, aliu ra nde chiulo. Adu dila. Tani te taro ta, nang ngambam gama. Bani i aki thiu lungkha, bani i agu gari liu lungkha, bani i abao dung lungkha, bani anah pijiu IAS officer thiu lungkha, bamniu, bamniu, aliura pawan situ kakhen, kakhen, kakhen. Aliugu ringtingga, Rapiu Jesu Khrista saikhailujiu ringsulan mibo racham, pao nang lajiu bamkha mai ten bamkhai. Rapiu Jesu Khrista sailujiu ringsu mine, chiubo racham pao nang lajiu kabam mai aliu kangmai wajiu kabam khai. Nang pao nang la bam tadi, nakhiu nalan pipadlujiu langkhailo chiu bam tadi, sidi nang lajiu bam khai. Sidi pao nang lajiu bam khai. Rapiu Jesu Khrista niu kalangjiu tadjiu, agu jengdin si thiukhailo chiubo tingga, tinggen magu, mazaniu dinkhaibo chamkeng si, Mary Magdalene, James pui Mary, kalangjiu tadlu wanglo se, ringsulan mibo champao si paokhai mibo. Aliura, adu dila. Arialong magu magazine paopiu niu chit dinbo chara chamkhai bam. Apiu khangnia, son chunchun mai kakheng thithiu kin thai. Son chunchun mai kakheng thithiu kinbo piu kinia se, nakhat se, mai khangkhat piu se, menglo, kakheng thiulo. Kakheng thiu mi saisui tingbin pami. Tingbin pami saisui wangjiu, thainra hotel ga chasak khaia, chiujiu chasaklo. Pata leng, parua do manlo. Pakilungga wangran pagap, chiu tingga, kalu, panai nson chang menjiu kakheng thiu ginbo piu se, koi, koinaniu, lo, lo, chiujiu tadpad ginibo ngao-e chiu-e. Tadpad ginibo ngao silo, oi, akapiu, phuimdad nami, am chalu kame mile, mai phang phang mide nam dilam tadra, mai kakheng thiura. Uk, ri mima. Jesu Khrista walam tadmai gama, tabam rabo da. Pa paki phulun dilam tadmai ne, chiu din machiu-e. Aliu khura sibo gu lungchun delay, delay, delay. Tad kalangjiu din sulo, tad kalangjiu fast sulo, tad kalangjiu paokhai sulo chiu-e, koi kana. Pampao piu walam tad mai kama. Pampao piu ra bamjiu jiu rabo. Aliura kakhitjiu, kakhitjiu, kakhitjiu chiujiu bamme. Siniu Tingwang gu kawicham. Tingwang gu jengdin thiubo haisira kalangjiu paokhaibo tu Tingwang niu ra masine. Kalangjiu Tingwang gu jengdin thiukhaibo si para masine. Wagajiu naki kikhun ga thainai. Naki kikhun chamai khangniu kabam tingga, khangkhat kabam tingga, khangnia kabam tingga, naki kikhun gasuniu mai khangkhat se hami bamniulo. Naki kikhun ga mai khangkhat se ron maha mijiu bamniulo. Ron maha mibo tingga, tame ga kabam maidung kangmai niu wanglujiu nana hamibo, naki kikhun ga hamibo piu haisi tu. Khei, meng phiu khei, nde ga bam ralo. Khei, meng khei, meng tad khei, phiu khei chiujiu dinbo suangga, koi koina nsoina khei, nsoina koi koina meng phiu khei. Mai khangkhat wanglujiu nsoina koi koina niu meng phiu khei. Nsoina alang muilu chiulujiu, kaba langlu chiulujiu meng phiu khei. Chiujiu mai khangkhat wanglu natu dinkhai tadmi, mai khangkhat wanglu dinkhai tadmi, dinkhai tadmi sai nang nana ha kamibo ki kikhun si nalungchun ga nde maning ralo. Nalungchun ga, ana hamibo tu phiukhai makjiu, paliu lung thiukhai makjiu, paliu pumkad padkhai makjiu chiujiu aliu lungchun ga kem rabo-e. Sikumjiu kadihpiri ramlungga hami mai wajiu bam maidung kangmai tu, tadra lu phiukhai raleng, tadlu paokhai raleng, Tingwang niu dinkhaijiu kabam mase aliu kangmai ra koi, koi najiujiu, pawan se kakhitjiu chiujiu bamme. Siniu Khrista ringsulan mibo haise, racham haise kalangjiu paokhaibo si tu Tingwang niu masine chiubo si aliu thainai. Nsuan ga chiujiu Khrista ringsulan mibo, kadihpiri ga chara chang wajiu bam tadi, chara chang wajiu ga lingsu khaimai bam tadi, aliu Rapiu, Christian mainiu kahumjiu bambo Rapiu roi hina, saibotu ngamlujiu pasira ringsulan mine. Aliura karingbo Rawang tu kahum bambo mai-e. Karingbo Rawang tu kahumjiu kabambo maidung kangmai ra aliu phumling haisidi pijiu, karingbo phumling chiujiu aliu kangmai lungjiu bamrabo-e. Pa haisira kasaibotu ngamlujiu pa ringsulan mibo-e. Nuan risitu ngamkhai mibo-e. Kasaibo risitu ngamkhai mibo-e. Kasanbo ringtingse aliuleng pikhai mibo-e. Pikhai mibo rachamse kalangjiu aliu kangmai, maidung kangmai, sitang makmai, chiutang mai khuga pao chali khailo chiubo si thainai suang. Charao bam marong mibo, pa ringsu mine chiubo chamse manchiu na khuga paokhai-e, dinkhai mathiu mariga Tingwang niu thoikhaibo chiu milo.